Hom kyoh di bun blom ni mo, i yai de pa FEBC lang Manila, kung Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke ting yau khap kang i, hom kyoh di bun blom ni ton che no. E nang yau e ting yau, hom kyoh nya khe tang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tane ngan ui ha. E nang bun e ting yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no tkui. Au i mu nyi o, nang ple le hom cha pi wai e ton che o. Kwe tan chu phu ki chu cha phia ton king ton kha. Ru se hun do kun ma ta ya pi ku wa da e. Ke i koi kung ku kung doi, ton kung ton nang, ton di ton den. Ke i yel la knyau kyo tra cho phia tang khap kang i hom kyo di bun blom ni, ton che ton i. E de de dang dang, e koi la ksu me, koi la ra me ma. De e pun la lot phi lot rang ku cha ku myu, e ren si ma nong ong pong si ma nong e pun. De e pun la kham cha cham cha ki chu mangala de, cho phia tang chu ta sa e ta se. Pun ta sngai tmai ndi, pang sing ksik sang klang de. Kyo tra, ta pi wa e ke sngai ndi, ken kyo tra nda, i ngi loka. Kiam tra Yohan 1, blak de an 2, blak de an 17, chen da. Ktai kampha ni kai ani che wi cha, tang ktai kampha, pa pa me di. An nang kamo ha du ha. Pa bai ma chi i ren to, bai me no cho phia khai. An nang goi se po ha. Le wit gen to la, tang kyo tra ni. I mo tang kyo tra cho phia ni. Sen da ple un. I mo ktai kampha ni kai, ani che wi cha pa pa me. An nang kamo ha u sngai to. Pa bai ma chi i ren to, bai me no cho phia khai. An nang goi se u kyo tra da pa nyen. Ko mo ba jen i mo tu pung a sa e ti ni ma. U sngai to u sngai ti. E nang ka de, e nang seu de, e nang yom ha. Ka sing mo i goi teng ktai ni, le me ma, a me ma i se. An nang kamo ha u sngai to u sngai. Pa bai jam jen ma. Me un an i se, i di mo kyo tra cho phia. Kun ma ta ya pi wa e ton che. E a bun ma lot da long yom ni. Sa mo chom khe bu da, khang bu da, chem bu da. Ka ka sing mo do ti ktai kampha ni pa pe me di. E a bun ma. A we ha da ndon le ni. E ton che ton i, e nang ktu do la kanya long yom ni. Kristian bu da, Buddha bu da, Hindu, Muslim, pa pe me. E nang ktu do la ha ndon long yom ni. Pa bai ma, i mo e i hniam Cho Krist ni, e me un a yu a khua i pu tang ni ta i. E di mo an i sang ta sak im se, pang ren de Cho Krist ta teng e ton che, ko bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che. E ti ni e nang katu kenya long yom e miu ha. Kya u long yom tu pung, tang kiam ta ra pang kik Solomon. Blok dang an ui, blok de u to cham ta. I mùt khun o kham Solomon, chu pen an ta khun tang kheng kung Israel ke. An bun la pinya tang no, pang de chau pia ta an. Chu pen an ta khun di, chau pia doh ta an. Man pang sing bun mai. Si an man le ta chau pia, an man le pinya tang no. Nang kap sama ka kah ka yah. I su i man kai, an i chiu i chia. Ko mùt chau pia de ta an pinya tang no, tang sama. I mùt kung i hai ke mo, ka pe am po, ba bai, he nyan, meh, Solomon. I mùt Solomon, an chi da he nyan pang de chau pia ta an. Da gen ka sep ka sa la, ka tai kam pha ni. An chi yep la long ba bai, biai ka tai kam pha ni. Meh yam ti sam, meh yam sok, meh yam le sngai, meh yam kat ta sngai, meh yam pu plai, meh yam ta klu cho ha. Sam wi tơ bu chu e ti ni mo. Meh yam kơ de, meh yam yom ha, meh yam kenya eu, meh yam u u yam ya. An chi no de la. Ti sut e ti ni mùt. Ndon yom ni. Chau pia chi vơ ne la. An no long pang i sang ta. Lo ka ni au si ma. Ko mùt bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che. E a bơ ma la kam jang mùt. Sak e ti ni. O kun o, o ma o, o pi o, o wa o. E ti ni, e bun le e goi than de chau pia ta e goi. Mang klak, nyam cham hong a king an mo, hai la le hao da, ka tai kam pha ni. Klak kun ma kam nyam bai me, kon hai hao ai. Long yom da i ni, an a bun ma klak un da ta. Sa cham king yen, king yen, sa cham de sak than yen, than yen. Me chi nang lu yom. Teng ka tai ni, e me un, long pang bun e ta la. Ka ka. Sa kon e cham de a sak an phan snam. E hai lu te hok chong. E cham king hok chong. Hai lu de an hok chong. Sa an cham a sak kư le ta snam de. An hai lu ong kư ta. Sa an cham de a sak ui kư de. An hai lu pe jing. Sa cham de a sak to kư de. Hai lu ngleu da jing. Luk, e bun un la, klak, mai ple, than lu an ta la re. Than goi sak an ke, than lu an ta la re jing, ba bai lu an ta la goi, teng ka tai. Sa bun ba sak to kư, hok teng di. E sam hap chang cham ma, i lai bu, i bu lai ma. Me le than ka kam ple un i. Sa cham la a sak than yen, than yen, hai lu bai, bai yen, bai yen. E me un, than ka kam. Mule pa long yom e ti ni. A bun ma klak ple, mai ple, bai chen. A sak e ni, goi le tang, tai chau pia. Chau pia u ne goi than me ma, e bun le goi than jen. I ni mùt long pang nang katu e ta yom mùt. Tu pung e ti ni. Ka gas e sing gi mùt ti i ni. Teng ka tai ni, im teng ka tai ni. E nang katu du long yom bok u ni. I di mùt long yom tu pung. E kyak e, e ni mùt an i ye da. E ni mùt long yom wi nyin e. Sa e ta gen tơ bu. Hai mùt tu pung e nang katu e yom ha du. I mùt wi nyin e lai nang katu la yom. Nang sma la yom. Wi nyin e mùt nang sma um yom. Tang kiam ta ra Yohan u blok da an pon. Blok de an kư le e sian da. Chi rap lai kon chau di, an hai bun po a sak im se ho. Chi au rap lai kon chau pia khai, an au bun ma a sak im se. Kun ma ta ya pi wa ya ton chi. Chu chan ni sa e kap nyem lai. Long ke khot Chau Krist di. E nang bu katu ma e yom. Long yom ta bok e. E nang bun a sak im se. Lưng si sam da la bai chen tang kiam tra chau pia ma. Hai klang da play un. Au mu i ren de ti i. Wi ya im de da ya. Mu bu i de a sak ha. Che i nyem au di. An bai yom cham ma. An nang im. Hao ha. Ani mu sa e nyem an chau. I mùt tu pung e, sam yom ham mo, i mùt wi nyin e, e nang bun a sak im se. Winyin ē ni pu yom ham a. Kong bai jan kun ma ta ya pi wa ē ton che. Ē i nyem an chao, ē me un di bun ē ta no da. Kai pang nyem nok ē. Ē di mù kyo kdi pang de un chao Yesu ta teng ē ton che. Kun ma ta ya pi wa ē ton che. Ē ti ni sa ē yom hoi. Ē nang me bu long chen min tra. Lưng si mù, tang kheng kiam tra Yohan, blok dang 3, blok de an 18. An klang plih dah lah. Ka sing mù, kê i nyem kon an, nang aku tu kenya ma, chen min deh tam. Bye bye mò, kê i au nyem a khai, hek tu po chen min deh tam. Chang nai ni. Ko mù, kê au nyem kon chao phia, i mù le kon an, u sen di. Kun ma ta ya, pi wa ē ton che. Chu ki koi ē ta teng ka tai lo ka ni. Ē lo te ki na lu ta se, ē au mù ma, ē nang bun koi hao koi se hao teng ka tai ni. Ē de kiu le u chu u ka, ē mù le do i ngi ka tai kam pha ni. U sngai ta u sngai. U kieng ta u kieng. Ē nang katu ē la le hao da ka tai lo ka ni. Ai la le hao ē, na ē ka bun la. Mbiai no, mbiai phe me. Na ē kam no hao, ndon tra, i de a sa im se, cha ē mù si, mù le chao kenya ē, chao Yesu. Kom bai chen an chao chi da, au mù pon da. Mù cham tra, i mù i man. Mù cham i de a sa ka. Kong bai jan kun ma ta ya, pi wa ē ton che ton i. Chu ki koi ē ta teng ka tai teng lo ka ni. Pang no dang ē, pang ki nyem ē, mù ha. Di bun ē ta no dang di. Ē lo wi te kin, lo wi mbiai bu, chu ta sa ē. De ē yem no, long kyo tra i chet i man. An i de a sa im se, cha chu ta sa ē, cha chet pon di. Nang winyin ē bu kap sum. Nang winyin ē bu sum ha chat pon di. Ē lu, roi ē no, kyo tra chao phia, i chet i man, sing ka sik sang klang de kyo tra chao phia. Ta pi wa ē ke pentas ngen di, mù le thenyen ha. Kun ma ta ya pi ku wa da ē ton che ton i. Kê i yau la teng yau kyo tra chao phia tang khap ka ngi hom kyo di bum blom ni ton che ton i. Ē de de dang dang. Ē koi la ksư me, koi la rap me, ren la hum jing kai lai la tom yu ton li ma, de ē ren si ma nang ong, pong si ma nang ē bun, de ē bun la kham cha cham cha ki chu ming la de chao phia, tang chu ta sa ē ta si. Bun da an chao phia, teng ka tai au an cham ba plon ma, bun da an chao phia. I mam khui pu me su teng ka tai yam kin dai au ma. Au me ma che i nang ka chwe bun da an chao phia. Me nang de de bu blom ta au. Bun da an chao phia. Teng ka tai au an cham ba plon ma bun da an chao phia. I mam khui pu me su teng ka tai yam kin dai au ma. Pi wa ē ke teng yau lai khap ka ngi hom kyo di bum blom ni ton che ton i. Tang ki chu dang po khai ton che ton i. Bun da khap ka ngi sngen di mù le thenyen ha. Pi wa ē ton che ton i. De ē bun long koi nim chao. De ē bun long nok wa chao. De ē bun a kyu ki chu ming la chao ton che o. Bai nok bu ē teng yau lai blom tang sngai bon. Di nang bun ē ta la teng yau lai khap ka ngi hom kyu di bum blom ni mù tang ka nyi an megahertz 15.45 ka se man mù, tang megahertz 11.15 ha. Pi wa ē ton che, nak teng yau de blom ton che o.